Uññaij. Kiiō ke rej tallōñ, ej tallōñ juon eṃṃaan. Ro ej tallōñ to eo, ej wōr jidik an jeḷā ṃanit ko etto. Jerbal. Naan ta, anijnij ko an ri etto. Ej tallōñ lōñḷọk im jebwilei men eo, tiṃoṇ eo, kiiō eban ṃakūtkūt, aer lukwōj im bōbraik im rej toḷọk taṃ. Toḷọk taṃ ke ej jebwilei laḷ ke ejjeḷọk kūtuon, emej. Kiiō emej. Ke emej rej lukkuun ilen jebwilei. Jebwilei, jebwilei, emour. Meḷeḷein jebwilei āinwōt madmōd ko an ri etto. Kiiō eḷak mour, ej mour im roñoul jikin an kwaḷọk iukkure an kōṃṃan bwe allo ijeṇ, kōbwe wōn ko, mour ko jān. Ijeṇ ekanooj eṃṃan. Ijin jej kōnnaan kake etan jin bōkwe eo ke epād kiiō ilōñ in mejatoto jabōn jej pād. Ejjab ewe, ewe juon wōt. Ak ijin bōkwe eo ke ekanooj in eṃṃan. Joñan eṃṃan, armej en jān relukkuun eṃṃan. Reṃṃan jān juon men in mour enaaj waanjoñak kake etan nenen. Ekanooj in eṃṃan men eo, ej pād ilaan kōn ṇa kōn juon men in mour. Ekanooj ri kake, ej iọkwe kōn, ekanooj aiboojoj im eṃṃan. Ekwe ej waanjoñak kōn armej en. Ekwe unin ad jeḷā bwe ṇa kōn armej men in, ejjab tiṃoṇ ad, ejjab ri kōḷmānḷọk, ak lukkuun armej, ejjab inoñ men in, ak lukkuun armej. Im ear pād iien im roñoul jān bwe ṇa kōn kwaḷọk jikuuḷ in Anij im iukkure in Anij. Ak ej to aer in aṃ men eo, kōnke kiiō ebar to iien ko, āinwōt imeḷọkḷọk eoon ko ruo to illu in. Ak bwe in ami roñjake jinoin Anij. Men in wōt bar iọkwe kōmi.